Tam sim no ces kuv laus ces kuv tsis ua hauj lwm dab tsi ces kuv cia rau cov tub ua, Nyiaj Kawm ne, Ntxoov Tswb ne, Txooj Kuam ne, cov ua xwb. Ces kuv ua nyob Phoob Vaj, noj mov rau qhov, noj mov rau qhov. Ua tsis tau, nyob tsis tau li mas Ntxawm Lwm. Nyob tsis los kom koj tij los txhob muaj mob muaj nkeeg thiab. Nyob tsis los kom nrog peb nyob li no tas mus li kom nws nyob xwb ces tsis xav ntsib kuj mob kheej nkeeg li, xav kom tsuas muaj zoo li no nrog yus tham sib tham tau ces zoo siab heev li os. Sawv daws noj qab nyob zoo, xav tias muaj ib pliag noj pliag haus los kom sawv daws tau sib noj tau sib tham, tau nyob kaj nyob huv. Kwv, kom noj qab nyob zoo, tej niam ntxawm los kom noj qab nyob zoo, tej me ab me nyuam los kom noj qab nyob zoo. Nrog koj tham lawm, tham duab ub tham movie tseg, ntev thiaj tau tej me tub me nyuam tom qab los thiaj tau saib. Kuv li 38 los. Laus thiab. Tom hauv cua qab qab, ho mus kev muaj zog caum kauv los muaj zog khiav. Kuv nws twb tsis caum kauv, twb los kuv ces twb khiav tsis tau. Koj khiav, thaum yus nco hais tias txawj teev zaj ko, nrab, tsov los tom qab lawm no ces cov mloog cov tias, pa, ua cas tsov los tom koj no, yog ua cas no, cia tus kauv rov los tom koj lawm no, tus kauv khiav rov los tom koj lawm no. Os, yog li los, tus kauv khiav, tsis yog tsov tom. Lub yog na, nws hais lus tsis meej, txawj teev hais lus nws tsis meej ces Nraj Kawm ces Phub Toom Nraj Kawm ces yog tus kwv, ho Taj Xa Vam Kawm ces yog tus tij. Taj Xa Vam Kawm thiab Nraj Kawm nkawd tuaj caum kauv, caum kauv nram peb zos ntag ces txawj teev thiaj li hais li ntawd. Ces ua cas yog hais li ntawd, hais txawv ua luaj, nws hais lus tsis meej, nws hais lus tsis meej ces nws thiaj tias tsov los tom koj lawm, tsov los tom koj lawm. Ntev mus no ces peb nyob tej nrag ntawd yeej tsis caum kauv dab tsi li, kuv tsis yog hauv tsev muaj cas noj ntawd xwb. Nqhis nqaij koj qaib hauv vaj hauv tsev noj xwb. Tham lawm, mob tsis los sib ntsib dua na.